Сайн байна, нүхэд! Танай анхаралда Comprehensible Input буряадаар гэжэ бүлэгэй хоёрдохи дамжуулга харуулхамнай. Урдахи дамжуулга соо би өөрынгөө гэр бүлэ тухайгаа хөөрөөб. Минии гэртэхин ехэнхи харбадаг байнхай гэжэ ойлгоһон байхат. Иимэ ушарһаа энэ дамжуулга соо бидэ харбаан тухай хөөрэлдэхэбди. Харбаан гээшэмнай хадаа мүнөө үеын Буряад Уласай ахан олондо мэдээжэ тамирай түхэлэй нэгэниинь гээшэ. Бидэ мүнөө уласай харбаанай түб ерээд байнабди, тиигээд яагаад харбаашанай һорилго үнгэрдэг бэ гэжэ таанадта харуулжа үгэхэмни. За, мүнөө би хубсаһаа һэлгүүлээд, бэеэ халааха гээд бэлэн болоод байнаб. Харин бэеэ халаахын урда номоо суглуулая. Эндэмнай гол шухала хубинууд юун бэ гэхэдэ, энэмнай хадаа барюул. Барюул дээрэмнай хараа. Саашань барюул дээрэмнай дээрэхи дали үмдэгдэнэ. Саашань дорохи дали үмдэгдэнэ. За, далинуудаа үмдөөд, саашань хүбшэ үмдэгдэнэ. За, номоо суглуулаабди, саашань бэеэ халаая. Һорилгын урда бүхы бэеэ һайнаар халааха шухала. Харин эгээл һайнаар юу халаадаг бэ гэхэдэ, энэмнай хадаа хүзүүн, гарнууд, сээжэ. Юундэб гэхэдэ, харбахадаа манай бэеын дээрэхи эрхэтэн хүдэлдэг юм. Үбэлдөө харбаашад 18 метрэй зайда харбадаг. Зундаа 30, 50, 70, 90 метрэй зайда харбадаг. Харин алиншье ушарта 3 метрэй зайһаа һорилго эхилдэг. За, энэ 3 метр дээрэ зогсообди. Саашань годлёо абаад, хүбшэ дээрэ һомолоод, номоо татадаг. Харин харбахын урда танай урда хүн ябана гү, үгы гү гэжэ һайнаар анхарагты. Хүнэй ябабал, номоо татажа болохогүй. Танай урда хүн үгы гэжэ ойлгоод, харбажа болохо. 3 метрэй зайда бэеэ халаагаад, харбаашан 18 метрэй зайда гарана. Харбаһанай һүүлдэ харбаашад годлинуудаа абахаа ошодог. Энэмнай сагаалса гээшэ. Сагаалсын дунда ахан ехэ тоо 10. Тиимэһээ бүхы харбаашад тоон 10 руу онохо гэжэ ехэ зорилготой. Харин һорилго дээрэ оньһон аргаяа һорилгодог. Иигээд лэ харбаанай һорилго 3 саг соо үнгэрдэг. Мүнөө би буряад һур харбаан тухай хөөрэхөө һананаб. Урданай буряадууд һурша номоо юугээр хэдэг байгааб гэхэдэ, амитанай эбэрээр гү, али хуһан модоор. Эндэмнай хадаа сагаалса руу бэшэ, һурнууд руу харбадаг. Эндэһээ һур харбаан гэжэ нэрэтэй. Иимэ ушарһаа Наадан Сурхарбаан гэжэ манай Буряад Уласай һайндэр нэрлэдэг. Һур гээшэмнай һэеы гү, али арһан түхэреэн тулмууд болоно. Тэдэниие 12 нэгэ зэргэ табижа, тэдэнэй хоорондо ласти табигдадаг. Тиимэһээ буряад номоор харбаашан олодохи ласти руу онохо гэжэ зорилготой. Илаһан хүниие мэргэн гэжэ нэрлэдэг. Тэрээндэ зорюулжа соло дууладаг гэжэ ёһо бии. За, хүндэтэ нүхэд, мүнөөдэр би харбаан тухай хөөрөөб. Үшөө юун тухай мэдэхэ һананабта гэбэл, тайлбари соо бэшэгты. Дахин уулзатараа баяртай.